নমস্কার, গিরিগিথানি। মি সুজিত সিংহ। পইলাই মি সুজিত সিংহ দাদাগিরকরে মোর হৃদয়ত্ত ধন্যবাদ জানারি। দাদাগিরকর পাংলাকে হংকরা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী পোয়েট্রি রিসাইটেশন চ্যানেল এগো হাবিয়ে সাবস্ক্রাইব করিয়া শেয়ার করে দেনাকা হাব্বি গিরিগিথানি নাং মি হেইচা কাতকরুরি। গিরিগিথানি, মি আজি মোর স্বরচিত কবিতাহান থিকরাত যাউরিগা, হুনেদিক। কবিতাহানর নাঙহান পৃথিবী ইমার প্রকৃতি এহান। পৃথিবী ইমার প্রকৃতি এহান চেইতে কতি হবা, পাইহা কিচিমিচি রহিয়া নুকুলতারা বিয়ান ফুইলে। লিরি লিরি বৌ দের রাতি ফুইলে, ফুলে ফুলর কুড়ি সাতানি অকরের, মুঙেদেত্ত বেলি রাজা নুকুলে আহের। পৃথিবী ইমার প্রকৃতি এহান চেইতে কতি হবা। টেঙারার হাদিয়েত্ত জর্জরি হংকরের, লতাই পাতাই বেলির পোহরে মুকসি মুকসি দের। টেঙারার হাদিয়েত্ত জর্জরি হংকরের, লতাই পাতাই বেলির পোহরে মুকসি মুকসি দের। বাগান বাগানে নুংসি ফুল সাতয়া মনহান মুকরের। ও পৃথিবী ইমার প্রকৃতি এহান, জ্ঞানী জীবর অজ্ঞানর কারণে মিমুত অইতই আকদিন। ও পৃথিবী ইমার প্রকৃতি এহান, জ্ঞানী জীবর অজ্ঞানর কারণে মিমুত অইতই একদিন। দেহানি না মনিল, দেহাত পরসি আমি সাদে দিন। দিনাহান এরে প্রকৃতির লগে আমি না থাইতাঙাই, আমার বিবেক বুদ্ধি হাবি মাংকরতাঙাই। দিনাহান গরে ভিতরেত্ত নুকুলে নারিয়া থাইতাঙাই। ইনচিকচিক বনর সাদে জীবজন্তু হাবি আমার ফামে তাপকো তাপকো আমার গরদুয়ার হাবি কালকরতাই। চারিবারা অইতই হুদ্দা গাছ গাছরা বারো জন্তুর গর। দিনাহান পারা বেলানিরকা কোনো খালি জাগা না পেইতাঙাই। চারিবারা অইতই হুদ্দা গাছ গাছরা বারো জন্তুর গর। দিনাহান পারা বেলানিরকা কোনো খালি জাগা না পেইতাঙাই। দিনাহান চারিবারা হুদ্দা লতাই পাতাই বেরিয়া দেখতাঙাই। এগোদে হগোদে হুনতাঙাই জন্তুর রৌ। এগোদে হগোদে হুনতাঙাই জন্তুর রৌ। পাইহা পাখ মেলিয়া, পানিত মাছ খেলিয়া, হুনতাঙাই গরে বাগর রৌ। দিনাহান মানু হাবির পাংকাল নেইতই, বিদ্যুৎ নিকালানির ক্ষমতা না থাইতই, ল্যাম্প পোস্টে পোহর নেইতই। আমারাং থাইতই হুদ্দা আকহান ভরসা, আমারাং থাইতই হুদ্দা আকহান ভরসা, সেন্দা অইলে জিনজিনির পোহরর আশা। ওবাকা মনে পড়তই অতীতর নুঙিপা নিংসিং। ওবাকা মনে পড়তই আমার অতীতর নুঙিপা নিংসিং। ঔদিন হাবি ইয়ারো লোভ অহংকার বারো বানা পাহুরতাঙাই। ঔদিন হাবি ইয়ারো লোভ অহংকার বারো বানা পাহুরতাঙাই। অসাদে করিয়া এরে পৃথিবীর প্রকৃতিহানাত্ত মুক্তি পেইতাঙাই। দিনাহান এরে প্রকৃতির লগে আমি না থাইতাঙাই। ধন্যবাদ।